Adlaw-adlaw kon ang masulod ang asawa ko sa kama. Oh, shit! Sige. Sige, love. Magpagusto ka, love. Sige, dasok todo. Dasok. Shit! Samtang ginadasok mo, ginasuksok mo ang pasas ko. Nakalawit na. Sige, magpanamit ka lang. Na, panamit ka lang kung sin-o sa ka nagatuloy ang mga mata mo. Shit! Shit, kasan nga? Shit! Dasok! Dasok! Dasok pa gid! Shit! Ako sa panganod, namit kita, Papa Gee. Paglakat sang inoras kag inadlaw, malipayon ako nga nagapauli sa balay nga si Sanya ang kaatubang ko. Gani, bisan stress sa obra, wa epek na sa akon ni Papa Gee, tungod sia ang akon nga inspirasyon. Ay, medyo dako ba? Pero kaya niya. Te, hindi ka na lang mag-break. Obra ka na lang, obra, Meg. Tol! Oo, tol. Sus na, ano? Bahala ka, di mo ipangabudlay sa mga trabaho, man. Mga tol. Masunod lang ko to, ah. Didto sa tambayan. Sunod lang ko to, ah. Tapuson ko lang ang ginaobra ko para temprano pa ko makapauli karon. Ilang gabars ya. Ikaw na gid ya, tol. Sang nakapangasawa ka na to, gin-career mo na gid haw. Amo. Kamo lang, oh. Normal lang na ya kay ti pamilyado na ang migo nyo mo. Isa pa, may ginagaw pa ko para sa, you know, makalabing-labing kay misis. Yes. Para makabuo man kami dayon, Jun. Oo na, oo na, ikaw na eh. Intindihan nyo lang ko bala anay. Sige lang, ah. Makatiempo ko lawig. Shot, shot na ya. Promise na. Tol Jonathan? Sanya. Love. Ari na ko. May pagkaon ako nga dala. Ba, tulog na ang palangga ko. Pero wala pa man siya nakailis sang bayo niya halin sa ulubrahan. Love! Uy! Ari na ko! Sanya! Love! Uy! Love, nakainom ka? Nagagda ang barkada kaina tapos duty, ah. Gamay lang. Nag-inom ka? Pero di ba nga wala ka man nagainom? Kapeste man sini ya, Jonathan, ah! Abi, hindi ko bala pagsabada! Sanya? Love, ginsinggitan mo ko, haw? Tala ka man ya, Jonathan, ah! Wala ka pa sunaid, ah! Gatulog ang tawo, pro! Ano, manyapon ka? Wala pa ko katig-ang. Ikaw na lang da bahala. Matumato lang da. Kapoy ko. Gani matulog na ko ya. Buwiset, ah. Sanya? Love, bugtaw ka na gali? Dali na, magkaon ka na. Ginluto ko mga paborito mo nga sud-an sa pamahaw. Salamat. Ari ah. Small amount of rice, kag torta nga talong, hotdog, kag scrambled egg. Salamat. Love, pasensya ka na gali kagab-i, ha? Nasinggitan ta ka. Okay lang, love, ah. Wala problema. Ay, huo gali. Napensaran ko. Why not, abi, kun magkuha na lang kita sang timbang para nga hindi man kita mabudlayan? Ano, love? Love, okay ka lang? Duha pa lang bala kita. No need nga Para ini sa imo, Jonathan. Agod nga hindi ka na mabudlayan. Ako nga daan ya, tamad ko ya magluto kung ano nga mga ulobrahon diri sa balay. Ang luyag ko, mapungko na lang ko ya sa luto. Tapos ko bala trabaho, may pagkaon na dayon. Hindi bala mas okay? Mas tawhay, hindi bala? Bay, Sanya. Hindi ko magets ang luyag ni Sanya. Ambot. Pero daw gulpi ang pagbag-o niya.